Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terjadi fenomena di langit bumi Gayo Lues. Nah, inilah terjadi hari ini fenomena alam. Mampat di muka itu, taruh nih, Pak Gila. Anu ya, kemusipan manu aku cek dulu ya, ke pas nanti aku pada umpam, Pak. Nah. Cuba tengok. Cuba tengok. Ada dua. Okay, thank you.